Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Uqduq tawqma arlawq. Aqkaq caer-awq. Lafkhoer tiqpov taev shir ma-iq. Tiqpov taev lawr, tiqpov taev. Tiqpov taev, lafkhoer tiqpov. Tiqpov. Taq taev. Heugar dur mae arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Marma aernar iqnan aqjox-aer yawqmir navluf saqlaq yawcav yawcav deuq taef-aer maeq-eu baqda mirnae, aqjox janr laer maeq paq siqmya ngar maeq ma laer laeqhmq taq-euq deuq aqcawq nae maeq jir-aq le. Aernar mirnae saqlaq cirpov ngar dzaeq ardawq bae-awr nae arsaq saq-eu kar yawf maeq jir mae. Ngar laf aqjeq maeq paq, ngaq-anr duq-eu bae pyav jawr-eu laer ma aqjeq maeq paq le jeuq laer-euq. Arlawq nar teumirnae, aerkhawf ni, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq arlawq. Yasiq tsawrganr-awr-eu Miqyaer-euq dawq-anr zmq-awr nae tiqkawv lof-aer ja sawr mawfnya arlawq. Aqbawr marmar aernar sarkir kamq laer le nga. Aqyawf ngaq naeq-aer dzaejawr pae-eu baqda mirnae, aernar ngar aqyawf mr-euq lar nar aqbawr yawqjawr navluf, khoergawr nuir-awr nae, meur-aq siqhar pevkawf nar ngar dzaeq aqbawr aqyawf khoergawr jawrjawr-aer, aer-euq yawqjawr navluf yamawr-euq mirnae, arlawq ngaq-anr bae ghawqshar shaq-aer ghae lar duidui nya. Aernar aqyawf aqpi dawq oe yawr ma-aer janya arlawq. Daef arlawq. Nar teumirnae aqyawf naeq-aer jawr nar, uirlaw haqlaw-aer zawr ma-aer jawrmuiq-a, yawr ma-aer jawr byawq arlawq. Nar teumirnae ghawqmya pov aqbawr naeq-aer ja sawr ja sawr-aer arlawq, ghaq bifnaeq laf gar aqbawr aqyawf ngaq-anr ghaq bifnaeq laf arlawq. Ghawqmya jeq Miqyaer gar mr-eu gharduq maqaer, ngaq-anr gharduq nae aqbawr yawdaef daef gar sanqtif tiq haq arlawq. Aq-or, nuikhanr shir duidui nya daef arlawq. Sanqtif bi tiqnaeq laf-euq arlawq. Aerkhawf aqyawf ngaq-anr sanqtif armyav pov tiq mqsiq lawr le arlawq. Maqnar haq arlawq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr bae iqnan ngar Jarlif-anr bae zmq-awr tiqkawv lof-aer ngaeqnaeq mawfnya arlawq. Yorhaq deuvma yawhuiq 14 yawnyir kof lafkhoer tiqkawv lof-aer hawlar ma ardirmaf arlawq. Maeqhu paw le-eu gharduq arcawr 30 navtiq taef-aer maeqmaeq-aer jawr-aq le arlawq. Nar teumirnae ngar aqduq janr nae teunya taef-aer maeq-eu laer noeq lar nya arlawq. Aqjeq mirnae nar, ngar 45 navtiq laer noeqtaq le arlawq. Aerkhawf ni aqyawfmaf saqlaq saqlaqma-anr dzaeq ngar larkeuv ghae taf laer maeq ghaq arlawq. Nar aqyawf nae maeq gar yawr laf-anr bae haw-ir maqnga arlawq. Oke, nar teumirnae aqyawfmaf saqlaq deuq maeq gar ya ghawqmyani narhaq laf ma arlawq. Haeqmir ciq ngar baesanr nae ngaeq-euq dawq laer arlawq. Heugar uqdawq uqdzanq lof-aer taq mawfnya arlawq. Yeqsur hawr-eu Aqda Miqyaer nae ngaeq-eu arlawq dawq, Yorhaq deuvma yawhuiq 14 yawnyir kof lafkhoer arlawq ngaeqtaq-euq mae. Aqnav teumirnae Jarlif ardeuv deuv nar arlawq yawqjawr navluf hargui ngae ngaq-anr bae noeqtmq-eu jeq jav nya arlawq. Aqjox-aer nga nar ngar heugar yawhuiq 14 yawnyir tiq-awr nae kof-anr keuvni ngar guiqma daef arlawq. Nawmaf khawfni hawcaw nya taef-a. Aqlawq lawq-aer yawlawq lawq laer guinaeq nya nga. Daef arlawq. Aqlawq lawq-aer yawlawq lawq laer, nawmaf nuima lafkhoer taqnoeq shaq taqnoeq zanq. Miqyaer-anr jan-awq. Ngaq-anr khawf jan-awq. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar zaganq mae. Jawrkhar maqza lawnmr-aq, maqza laer ngar nawmaf-anr aernaeq taef-a. Ngar ghofler-awr nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav ghaq nar, nawmaf khawf ngar jawrgar jawrnya ni, ngar tiqpov parzaq kale-awr nawmaf-anr sheuqkhof le ma. Ngar le-eu garma nawmaf siqnya siqnya mae laer aernaeq-euq mae. Tawrma aer-eu, Sanqpaq-or, nawr aqgar le-eu ngamaf maqsiq. Ngamaf garma aqjox-aer siqnya-eu laer aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar bidaef-eu khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle nya laer aernaeq-euq mae. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar kar-eu. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, Guiqlanq huiqma, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu ghaq nae marjawv ni shawrjaev ni ngaeqnaeq laf-eu mirnae, iqnan aqbawr aqyawf mirtsaq khoertav nae ghawq-ir ngaq laer-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu mirkhanq-anr bae, ngaq ha yamawr dzoer-euq heu-aq, Miqyaer aer, nawr ngamaf-anr aernaeq laf-euq, nawr-aq garma pyeuf-eu ma laer aernaeq laf-euq mae. Iqnan nawq-euq dawq-eu, ngamaf-euq daefzir garma pyeuf-awr, nawq-euq dawq-eu, ngamaf-euq mrjeq mrkawv-euq garma pyeuf-eu mae. Iqnan heugar oetaq-awr nae yajawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu khoertav, nawq-euq dawq gar ur-awr nae aqyawf-euq nymrjir, aqyawf paeq-eu daefzir muiqdav lar jaqdav lar-awr, nawr sheuqdanr naeq siq. Nawr aqli naeq-aer jawr-awr nae sheuqghae nar, iqnan ngaeqshaw tmr tmr shaw nya-awr, nawq-euq dawq heu ngamaf ya narhaq nar, ngamaf-euq daefzir muiqdav lar gar, nawr seqleq khanqsaer yatawf le taef-a. Guiqlanq huiqma yawqjeq yawq navluf khoertav, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-a ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawq, saqlaq aqyawf ngaq-anr bae, wan, heugawr aqbawr aqyawf shirdzeur-euq nar, ghawqmyanr maqghae aqyawf wan paeq-aer nae, arlawq, nawr-aq ghaq suf ngae mir laer aernaeq laf arlawq. Ghaq suf ngae mir laer aernaeq laf-eu nar, yawqjawr navluf saqlaq ngaq-anr bae, heulof-aer guiqlanq dawqmaeq daef-aer ngae ngar maqpaq tiqseq haw, paq tiqseq haw nar aernaeq aqli saqlaq-a de arlawq. Aqjeq mirnae aernar, maqnya-euq lawhawr khawf, saqlaq nae khaer naeq laf-euq nar, aqyawf-anr jir ni mrcaw mawfnya arlawq, aqyawf jir ni baeqbav-eu paq lar mawfnya arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma laer heulof-aer aer ma. Aqyuif aqnyir dawq arlawq, aqduimaf ngar aqduimaf yawqghaq navluf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, marjawv ni ghae-eu jeq-anr mae arlawq. Yawqma jeq ngaeq gar yawqghaq navluf geufmawf mae, daef arlawq. Yawqghaq navluf geufmawf mae. Jaqmyawf myawf gar, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq teu, jaqmyawf myawf-eu gar maqya laer-a. Ngaq-anr zanr zanr ler nya, aqyawf-aq aqcawq-anr jaqmyawf myawf gar nae, aqcawq nae aqyawf-anr jaqmyawf myawf gar maqya laer-a. Nawmaf yawqha yawqha siqnya daef arlawq. Arzanq ler paq-aer ngaq aqjeq ghae nga laer. Yawqha aqcawq-anr myawf duidui-a, aqjeq aqjeq khawf ni ngeur maqngeur khawf ja naeq mae. Aerkhawf aqcawq nae aqduimaf-anr maqngeur-eu jeq ja naeq-a nar, arlawq, nuima tsawq dav laer laer-aq, arlawq, arnav nav teughaq yawshuif yawdawr dawr tsawrhaq-anr durler nga laer bae paq-aer arlawq. Iqnan heugar aqduimaf yagaq-eu Jarlif ardeuv deuv heu, Sanqpaq Yeqsur Kali nae hawr-eu Aqda Miqyaer nae ngaeq-eu dawq nga, daef arlawq. Nar teumirnae iqnan aqduimaf yagaq-eu dawq heu-aq, marmarni jaqmyawf maqmyawf-eu arlawq. Aqyawf khawf aqcawq-anr maqmyawf-ir. Aqcawq khawf aqyawf-anr myawf lar gar, myawf lar-eu khawf, myawf lar-eu aqcawq aqduimaf nar-aq, Miqyaer jaqmyawf myawf nar-aq myawf ngar nae. Aerkhawf Miqyaer-aq aqduimaf-anr jaqmyawf maqmyawf haw-aq. Nar teumirnae, Yeqsur hawr-eu Aqda Miqyaer-euq garkawv laer aer-eu ghaq, marmarni ghae-eu dawq. Teumirnae, ardanq bae ngae, nawmaf nuima lafkhoer taqnoeq shaq laer aer-eu, maqsiq. Ngar ngaqma shir ngae, ngaqma heulof maqshir-eu baqda mirnae, ngar pae arbui tiqkanr, ngaqma shir ngae arbui tiqkanr shuduq ya. Maqshir minav-aer shuduq-aq arbui-eu kanr. Nar ngar-eu ngae baq paf-anr navmaqbae jawr le-eu, baq jambawv laer kur gar. Aernar, tiqghaq aergaq le-aq, maqtov le-aq, ngar baq beu tov maqlof-aer maqjav, lof lof-aer tov le tov le-aer khawf maqjav. Aernar, nawqma lo nae-euq bicoeq ngaq jir laer taef aer le-aq. Tov-aer aer le-euq nar, lo nae bicoeq ngaq jir aer-aq, coeqsaef ngaq laer maqaer-eu mirnae, ngaq jir ni teunav nav-aer maqtsawq gor nya lawq. Maqtsawq gor-ir ni, aerkhawf ni, lopav-anr bae yufluf ngar laer aer-a nar, ngaq taf laer byaerdzae-awr lof mir-aer dziq nae ghoflar-aq, ghoflar keuv nar, yawqghaq navluf nymr keurni jawrgar yamawr-eu ma. Nymr keurni jawrgar yamawr nae, nar-eu ngae ngar Miqyaer maqsiq nya. Miqyaer maqsiq nya. Aernar, ngaq-euq aryuif hawr-eu ngaq nyir aqgaf irdaq nar, baq hoya jawr-a laer-a. Nar ngaq jeq hoya ir nae haw ngae-aq, ngaqma-euq mawrdo, ngaqma nga laer maqsiq lar. Ngaqma-euq mawrdo ngaqma nga laer maqsiq lar. Ngar ngaqma-anr maqsiq nya-eu mirnae maqsiq lar maqngeur-a de. Ngar ngaqma-anr siqnya. Aqjeq mirnae ngaqma-anr bae lan taef ni-euq siqnya nga laer ngeur nar, ngaqma yawtir-aer ngae nae, arlawq, tsaerpyur tiqkawv mr ya nar yawqghaq navluf-anr bae, arlawq, mr-awr nae ardu keuq keuq-aer bidzaq naeqlaf. Teumirnae yawqjawr navluf hawq bidzaq ngae, ngaqma, ngaqshaq paqtu laer nyiq pav smq pav lav pav lav pav-aer daeqbir naeqlaf-euq ngaqma-euq maeqpyawq-anr hawngae, ngaq-aq ghanrcae zaq lar narhaq taef-a laer taef-aer noeq nya. Ghanrcae nar shaqmar daefbir lawr. Aernar, yawq tiqpov-aq navmq nar ngaq-anr maqzaq lar. Ngaq ardov nar yawqjawr nar ghanrcae zaq laer-a. Nar ngaq jir ni aernaeq, aqma-awr laer aqjeq mirnae ardov taef-aer ghanrcae bif-ir teu laer janrnaeq lawr. Maqaer khof naeqlaf-a nar, nar janr nar, ngaqshaq paqtu nar hawqhaeq ga-euq mirnae, arlawq paqtu kaeq lawq hawqhaeq ga-eu mirnae ngaqshaq paqhaq laer kur nga nae aqcawq-a. Ngaqshaq paqhaq, heu nar, geu nar tiqkhaeq ghae nar ngaq par nar, aqli-or laer, aqli sanr-or laer, ngar arsan zaq laer kur-eu arlawq arsan, heugar nar arsan arlawq mirnan nawq-anr ngae ba paw arsan smq sanr tiqkawv lof mr tsaq-awr nae shaq laer ma. Arlawq, arsan-or laer kur nar arsan ghaq gar jawr, heu sanr ghaq gar jawr, ngar khawf arsan, arlawq, nar, nawq-eu ardov-aq gar yamr-eu mirnae, khawf ghawqmyani bidzaq bidzaq-aer, aer-euq pyurshuir mr ya laf-awr nae caerpyur zeur-awr nae, aqdir bae hawq keuv baq keuv bi yadzaq le-or laer. Haeqnymr-or, aqjeq hawq keuq ya keuq-aer maqkeuq-eu-aq maqsiq-ar nya nar, yawkuir nya nar hawq keuq keuq-eu jir ni daef ya lawq. Yawkuir nya. Aernar aqbar-awr aer naeq de, mirnan ardu nae keuq-aer kuir dzaeq mya ma laer aernaeq nar, ardu mqpar jav maeq le-a. Iqnan aqjeq nae yadzaq-ar nar sanqtiv keuq nae yadzaq laer. Siqtiv laer laf, sanqtiv laer laf. Siqtiv, ngaq bae lawr, arbawr tiqbawr taef-aer daef le mae nae-a, nyiq bawr-awq bar daef mae-a. Yawshir nar shircuv mae. Nar, maqmeuq-anr bae siqtiv daef-eu-aq, ngaq paeq nae turcuq jir taq ma. Nya tiqpav nar dawqpaeq-anr bae dzaq jir kaq teu nya. Teumirnae aqyuif aqnyir dawq-a lawq. Heugawr nae nar, tiqkhaeq ghae nar, arlawq jawr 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 nar, naqba nyiq ghaq tiq ghaq nar, arlawq, ngaq-euq ardov paqshir-euq mae. Smrsaeq lmqmr taf taf jawrgar uvhaeq jawr nae banq laer tov gar coq mae. Ngaq-euq aqtsu tov le nar, ngaq-anr tov le-a, arsaer nae-awr laer tov le-a, nawq-aer deuq shir mae laer, arlawq, arlawq laer gur tov le nya nar, or, ngaq-anr bae aqyawf taef ngaeq mya nar, ngar nar myaqler taq-awr nae, arlawq, 3 pov tiqpov nar, ngaqnyir paqshir nae, arlawq, ngaqnyir-awr ngaq ardov shir ngae, ngar Miqyaer siqnya lar ma. Teumirnae nar, heugar-aer nar Miqyaer gar mr-aer, tsawrhaq shirgar mawr mawr daq-euq baqda mirnae, arlawq, ngaq-anr teunav nav-aer, maqguv-awr nae teunav nav-aer aqjeq nga nar, aqlof-aer yawdzuq maqdzuq lar nya lawr. Aqyuif aqnyir dawq-a lawq, nar teumirnae, ngaq-euq daefzir lafkhoer shir-eu jeq-anr ngaq paeq nymrjir lafkhoer maqya mawr-a laer ngar jir dur noeq-awq. Nawr noeq nya taef-a. Nawq-euq nymrjir lafkhoer jir keuvle-eu jeq, nawq-euq nymrjir lafkhoer keuvle mae, maqcaev dzeur nya. Teumirnae maqkeuvle-euq mirkaq, arlawq, aerlof hawrkhawf-iq ni aqjeq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer nae Jarlif ardeuv deuv-aer taq Yeqsur aqdirmaf aernaeq laf-euq, nawmaf nuima lafkhoer taqnoeq shaq. Aqsur nae aernaeq laf nga, taqnoeq shaq. Taqnoeq zanq. Ghawqmya pov aqdirmaf Miqyaer zaqma laer gar nae noeqshaq noeqshaq-aer noeqzanq noeqzanq-a, noeqshaq-eu tsawrhaq zanqler nmr de, arlawq, noeqshaq-eu tsawrhaq zanqler-a de. Maqnoeqshaq-eu tsawrhaq taef-aq maqzanqler-a. Teumirnae noeqshaq-eu nar zanqler-eu jeq caw tae lar-eu mae. Gar nawq-euq nymrjir lafkhoer khawf ni ghawqmya jeq, arlawq, ja taef-a, noeqshaq paq-aer ghae-eu. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali aqjeq aer nga, taqnoeq shaq. Nawmaf nuima lafkhoer taqnoeq shaq, taqnoeq zanq, Miqyaer-anr jan-awq laer aernaeq laf-eu mae. Miqyaer-anr jan-awq. Ngar, ngaq-anr khawf jan-awq. Ngar, ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar zaganq mae. Teumirnae, khoerngae ba ngaq Da teu, ngaq Da nae ngaq Da lar mae laf iqnan, Da gar jawr-a. Maqlar-euq keuv-eu jeq nga. Khoerngae ba ngaq Da suqhawq ler ciq-ir bae jawr-a arlawq. Suqhawq ler ciq-ir jawr nar, tseqghawv ghawv nae jawr nar, aqjeq, aqjeq-a, gaqbeur maqngeur, uqjir nymr tsov nae jawr-a arlawq. Uqjir nymr tsov nar, ngaq Da aer mae, heu-aq bawli-euq irkanr-a, irkanr le-or laer ngar oe gawr oe mr ngae lawq, bawli-euq irkanr-a laer. Ngaq Da aqcawq-euq yarkur taef-aer jawr jawr-aer mawq le-euq mae de arlawq. Mawq le-euq mae, heugar ghawqmya khof maqngeur-a siq arlawq, ngaq nae irkanr tsov taq gar jawrlar-eu ghawqmya khof maqngeur-a siq. Aqyuif aqnyir deuq bae lof-aer nae mawf nya. Yawqha irkanr javlar nar, yawqha irkanr maqjav ngae nawmaf aqjox noeq nya. Yawqha irkanr maqjav ngae, aqghoer aqcawq lof-aer irkanr aqjox bawlar-eu le, aqghoer aqcawq lof-aer-euq irkanr bawbawr-aq armyan yadaef-eu le laer noeq mya laq? Noeq mya. Yawshaef navluf keuvlar nar teugar navmaqlar car-eu jawr ngae ngar dzaeq, tiqpar ngaq yar, tiqpar ngaq yar laer ya bif-a bif-aer arlawq. Nar, tiqsiq-aq nar, gar mr-eu jeq artiv maqanr-anr canq le lar, artiv khawf maqanr meuq laer laer mirnae, kar car-eu keuvlar mae laer zaqnanq bar jir tiq ghaq ngaq-euq arpawr-aer teughaq sheuq-awr nae, teugar tiqkawv lof-aer hawr car-ir taef gar aer huiqni ur taef, huiqni ur taef ngar heu-aq par huiqdzaeq ngar siq. Yuf khawf gawr yuf arlawq. Aqyuif guryaer maqjir mawr-eu jeq mae lawr gawr ngar jawr nga lawr. Ngaq-anr bae, laer ngaqha irkanr armyan bawlar-eu le laer taef-aer noeq. Arlawq, jawrjawr jawr nar, teugar haqnymr jawrluf-eu teugar, mirtsaq nyiq muir ngaq par nae bi pawq ma laer aer-a nar, saqdaq nyiq par baf siq tiq par baf siq bif-awr nae, mirtsaq jeqhu zeur taqlar-awr nae, teugar jawrlar-euq. Nar ngaq paeq ngar nymrjir tiqjir, uqjir nae par tsov nae par jawrlar-euq, heugar jawrlar-eu nar, arlawq, heu-aq ngaq irkanr ma laer noeq nya ngaq bae, arlawq, heu ngaq irkanr ma laer arlawq. Zaqjawq nae tawq-awr nae, teumirnae iqnan ardirmaf khawfni, arlawq, nymr javlar nar nuima sarlar mya, arlawq, aqsur ghaq maqkaq nymr javlar nar tiqtiv nuima sarlar mya. Aqjeq aertaq ngaq Jarlif ardeuv-eu deuq-anr bae ngaq-anr arlawq ngaq-anr khawf jan nar ngaq Da-euq jawrnymr-anr jawrkhar yaganq mae. Tiqpov-aq nar ardirmaf nymr maqjav ni yawdaef daef-eu, arlawq, yawdaef daef-eu noeqtmq jeq tiqjeq maqjav nya, arlawq, nymr maqjav ni yawdaef daef-eu. Nar aqdui janr nae nymr javlar paq nga laer laejae-eu, arlawq, haeq nar, gar mr doer nae ghoflar nar, gar yawqha aqjeq mr paq nga laer mr doer nae ghoflar nar, yawqha nymr-eu ghofkeuv lar ngae tiqjawr, ngaq-anr bae ghaqdoer zawr maqaer danlar nya, arlawq, ghaqdoer zawr maqaer danlar nya. Ngaq-euq miqzaq-eu tiq ghaq maqtaq irkanr tuq tuq-aer, arlawq, ngar irkanr maqtuq haw-aq, ngaq miqzaq-aq naeq-aer jawr nar arlawq irkanr tuq tuq-aer, yawqha nymrjir lafkhoer lar mr ngae tiqjawr, arlawq, nuima oerlof bawqni ghaqdoer danlar nya. Nawmaf-anr tov noeq-eu maqsiq, arlawq. Aernar ngaeq-aer ngaer dzaeq yawqha-euq zaqdeuq irkanr-anr bae, yawqghaq navluf jawrkuf jir gar yamawr nar-anr dzaeq, nuima teu, arlawq, sarler ni ghae nya. Teumirnae, iqnan ardirmaf heugar jawr-eu heu, arlawq, heugar jawr-eu heu, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdirmaf-anr aernaeq laf-euq, arlawq, iqnan ardirmaf heugar jawr-eu heu-aq ardirmaf-euq nymr ma laer noeq taef-a, arlawq. Aerkhawf ni ardirmaf-euq nymr heu tiqkhaeq nar, pyav-ir-awr nae, arlawq, tiqnan aer-a, arlawq, ngaq-anr bae guiqlanq dawq, awr jeq ghawqmya ghaq ngaq-anr bae laer, guiqlanq dawq maeqlar ngae tiqjawr, aqheu ngae baqpaw, nymr tiq nymr lafkhoer lar-awr nae, arlawq, ngar le-awr nae narhaq ler, nymr khoer nymr yawr maqaer meuq gar nae-euq aqjeq ngar yaqyar laer nar aqjeq-aer kur-aq kardawq. Arkanr taef-aer jav-ar le nar, arlawq, nymr nymr, arkanr taef-aer jav nar, haeq nar, ngar le nar narhaq nar aqjeq mirnae arkanr taef-aer teunav nar bi jav daeq-aer nar, Aqli-or laer, irkanr-eu kanr-aq tsawrhaq maqjawr-eu baqda mirnae, aqkanr taef-aer pyeuf-ir jir-aq laer aer-a. Teumirnae, aqduimaf irkanr deuq baqsir tiqjaw nyiq jaw ba tiqsiq laer byaerdzae-aer nae bijav nar, aqkanr kanr ler nga. Arlawq, aqjeq laer bitaeq-awr nae bijav lawq-awr khawfni, aqgeu gar nae dovlar-eu maqsiq nga. Arlawq, teumirnae, arlawq, iqnan aqduimaf-euq daefzir khawfni heulof mae. Arlawq, aqduimaf-euq mawrdo lafkhoer saflar-eu maqur-eu nar, arlawq, maqluv maqlav nya nga. Dae arlawq, iqnan aqbawr aqyawf, arlawq, aqbawr aqyawf mawrdo-anr bae saflar maqur-euq mirnae, arlawq, aqyawf dov-ir-eu, saflar dov-ir-euq baqda mirnae, arlawq, saflar maqdov-ir-eu khawfni mirnan nan ba ngamaf guiqlanq shaer saq saq-aer ngae, arlawq, tiqjeq saqjir maqpar-awr ni, arlawq, jeq-awr ni, arlawq, hawq lof pyeuf-eu. Arnar ngaq-euq jir noeq lar myav-eu, ngar jir tov tiqnan tov yapyeuf-aer mae laf laer heu laer noeq-aer nya nar, arlawq, ngar jir tov yapyeuf-aer laf laer heu laer, yawqghaq navluf, arlawq, yapyeuf-ir maqngeur nga nar, maqpyeuf-ir minav-aer khawfni, shir nga ngaq-euq aqnyir barjan, arlawq, arkhof nyiq tser dzaeq-aer-euq cuivcuiv dzaeq-aer taef-a siq, arlawq, shir-euq mae, arlawq. Nar teumirnae, garkawv heudeuq aqduimaf-anr bae pyeuflar-eu, arlawq, mawq-ir-eu taef-aer pyeuflar-eu maqngeur-eu mirnae, bi laeqhmq mawf nya, arlawq. Nawmaf nuima lafkhoer taqnoeq shaq ardanq bae-eu nyiq dawq-eu nar, ngaq-euq nymr jawrkhar zaganq ma, arlawq. Teumirnae yawqha mirtsaq khoertav jawrnymr jav ngae, nymr jav-eu lof-aer, nawq-euq nymr mq khoertav zadzeur maqlaq laer narhaq-awq, arlawq. Ok, ngaq narhaq lar nar, saqlaq jir-eu nawr irkanr, mq khoertav irkanr jav dzeur maqlaq-aer nar, ngar tav laer aerkhof nya ma, ngar jav dzeur ma. Aer-eu lof-awr khawf, jav dzeur-eu lof-awr khawfni, iqnan mq khoertav-euq irkanr khoer lavmuiq-eu laer laejae luf-eu ma. Lavmuiq-eu laer laejae luf-eu ma. Aqjox lavmuiq-eu, arlawq, aqjox lavmuiq-eu mq khoertav-euq nymrjir lafkhoer aqjox aqdirmaf lavmuiq-eu. Iqnan, arlawq, nuikhanr shirlar duidui paq-aer nga, arlawq, aqdirmaf-euq kalizaq heudeuq de tiqjeq gar javlar nar luiq laer, Ngaq paeq nymrjir lafkhoer jir ni, maqmyanr nae maqngeur-eu nar-aq, maeqhu paw keuvle-eu baqda tiqghaq tirghaq ghaq ngaq luf-eu heu zawr ma-aer muiq nga. Nawq-anr keuvle-eu ngaq-anr keuvle-aer maqkaq. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir dawq-or, ngar aermawf-eu tiqjeq nar, iqnan aqduimaf mirtsaq-euq siq-anr nae yaghawq ir-eu khoer-aq, aryamq aqdirmaf-anr bae vantir maqaer taq-awr nae, aryamq maqaer taq ni yaghawq ir-eu baqda mirnae, yawr yawr-aer yawdaef daef paq nga laer aernaeq ma. Nar oeqdeuv oeqdeuv-anr bae laer taq-euq, naqba smr mae, ngar ghofler-eu, ghofler-awr nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav ghaq nar, nawmaf khawf ngaq naeq-aer, ngaq naeq-aer, ngaq nae ngar jawrgar jawrnya ni, ngar tiqpov paryaq kale-awr, nawmaf-anr sheuqkhof le ma laer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali zafkale ngae, tiqghaq nar taqzaf kale siq laer jawr taef, tiqghaq nar taqzaf kale siq. Ngar tiqghaq-iq Miqyaer-euq dawqkawq maqmaeq ir-aq siq. Hawr-eu, ngaq gharduq lawnmr-aq, Miqyaer maqbi zafkale mawfnya siq. Sanqpaq Yeqsur Kali maqbi zafkale mawfnya siq. Aqjeq mirnae aernar, nawr Miqyaer maqjan lar-eu tiqghaq nav jawr-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale ngae, aqyawf-euq jawryar lavsav, aqdirmaf jawryar lavsav ghaq nar aqyawf zafkale ma laer aer-eu mae. Aqjox ghae-eu jawryar lavsav ghaq-awr nae zafkale-eu maqsiq. Aer-eu lawqhawr khawfni, mq khoertav-euq nymrjir jir lafkhoer-aq, aqjeq-a, muiqdui dui-eu nymrjir yawqghaq navluf siqnya mae. Muiqdui dui-eu nymrjir lavsav taq-awr nae jawr mae laer ngar jan ma. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq, ngaqma-anr bae, ngaq-anr bae maqjan nya, ngaqma mq khoertav jawr mae laer nar-aq, ngaq-anr bae nuima lafkhoer maqnoeq nya. Aqjeq mirnae aernar, ngaqma shir ngae, ngar Miqyaer maqsiq nya siq. Teumirnae ngaq paeq aqjeq ghae mirnae, teumirnae ngaq paeq aqjeq ghae mirnae ngoer ngaq laer ngeur nar, ngaqma shir nar maqpar yamawr mae laer ghae-eu mirnae, ngaq paeq ngoer le, ngoer-eu laer-aq maqpar aer nya mir-a, ngoer teudeuq ma ngaqma shir nae-aq lawr taef ni, arbui-anr byaqtawf taq-awr nae, byaqtawf taq-awr nae, tiq ghaq cuiv cuiv byaqtawf-awr nae, myaqbi siqsiq-aer ngoer ma. Aqjeq mirnae ngaqma-anr bae gaq-eu nya laer ngeur nar, ngaqma yawtir-eu ngae nae, khoer bavma mawq-aer-eu nae, heugar maeqsaq-anr gar khawf ni oe ngae tiqjawr khawf ni, ngaqma sheuq sheuq sheuq-aer oe-aer, ngaq paeq-anr mae, ngaqmaf maernmr naeq-aer jawr-eu ardzaeq-aer jawrgaq taq-euq mirnae, ngaqma shir ngae, ghawqshir shaq-aer ngaqmaf ngaq maernmr landaeq ni, ngaq aryuif, ngaq ardov, ngaq paeq-euq aqnyir barjan, ngaqmaf oeq maernmr jawr ngae ngaqma shir-euq mae, nar ngaq-anr bae, ngaq cuiv cuiv mrnya lar nya, ngaq-anr noeq nya, aqma-or laer, nawr maqshir lawnmr-aq, ngar nawq-anr bae yamr cu law-awr nga, nawq naeq-aer yajawr law-awr nga laer, aerkhawf ni, iqnan keuvni nuikhanr tiqjeq par shir-aq, ngaq da teu, ter dovdov-aer jawr nga laer-aq gar taq-aer meuq lafkhoer 30 khof dawqpae ni, ngaq da 40 khof dawqpae ngar gar jawrle-eu, aerkhawf ni, ngaq da yamawr le-awr nae ngaq da naeq-aer parya jawr-euq nuikhanr par shir taeq nya, hawr-eu shir duidui lar-eu ngeur jae-aq, ngar shir nar, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yajawr mae laer haeq khoer mq nuikhanr par shir dzaeq nya. Daef. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-awr haeq mirciq, nawq-eu daefzir, ngaq-eu daefzir, aqbawr lof-aer arsaq maqsaq-euq siq khoer, Miqyaer gar mr-eu khoer kurcawq mawf nya. Daef, Miqyaer gar mr-eu khoer kurcawq mawf nya. Aqjox-aer Miqyaer gar mr-awr aqjox jawr nae ghaenya laer. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq ardirmaf-euq nymrjir lafkhoer, ardirmaf nymrjir lafkhoer shaq-eu zanq-eu nar-eu gawr-eu jeq ghawqmya jeq jale, ngaq-euq nymrjir lafkhoer lawnmr-aq, shaq-eu zanq nar-eu gawr-eu jeq jav mae laf-eu nar, jav jav mae. Hawrkhawf ni ngar paeq maqdaq coer paq-aer, teunav nav-aer maqbi keuvle-aq siq, aqnymr keuvni-aq, nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan heugar aer ma, hawr-eu kof lafkhoer ngar heulof-aer aermawf mya, Yeqsur aer-eu, ngar garma ma, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar pyeuf-eu daef-awr, Yeqsur aer-eu ngar garma ma, nawq-euq daefjeq daefkawv, Yeqsur garma pyeuf-eu mae. Nawq-euq daefjeq daefkawv Yeqsur garma pyeuf-eu mae. Nar teumirnae, iqnan nawq-euq daefzir, ngaq-euq daefzir, Yeqsur-euq garma heu kanr maqcan lof-eu aqgeu ghaq maqkaq, tiqkhaeq maqtaq-aer noeqshaq-eu jeq, noeqzanq-eu jeq, yawqjawr navluf, tiqkhaeq maqtaq-aer yamawr mae de. Ngar aertsaev nya ma, Yeqsur garma-anr bae, Yeqsur lafkhoer maqjawr-eu tsawrhaq nar, tiqkhaeq maqtaq-aer noeqshaq-eu jeq yamawr mae. Mirnan nanqbaq ngar shaqjir baq anqler nar, ngaq-anr bae, ngaq-euq nuikhanr nae anqler gaq dur nya. Ngaq nuikhanr ghae anqler nae, nar ngaq-anr bae ghawr anqler nar hawr tiq hawr bifnaeq laf. Aqnyir saqlaq-or laer, nawr shaqjir mr doer nar haeq gar gar yufler le laer lawr. Nar ghawr yufler nar, ngaq-anr bae ghawr yufler-eu naeq-aer taf laer noeqmawr lar nya-a lawq. Miqyaer-or laer, ngar shaqjir anq heu nawq-anr maqtsaf gaqni lar nya le. Ngar heugar jawrler nar, guiqlanq shar-eu ma. Nawr nuima tsaq, nawr nuikhanr shir-eu nar bipyeuf ler-awq. Nawr maqtsaq nar, nawr nuikhanr maqshir nar taqbi pyeuf ler laer ulof-aer-euq ma. Nar teumirnae, heugar anqler nar, tiqkhaeq ngor ngor jawr nar, heugar guiqlanq sharshar ngor ngor jawr-aer nar, uvler nar, aer nar dovle nar, maeqluf puf-awr nae tiqjeq maqngeur lof-aer dovle-awr nae, dovle nya-a, arlawq, uqcif tawq keuvle nya-a, arlawq, or shaqjir maqjav siq ya, shaqjir maqjav siq laf laer, aer-euq oe-aq nar, arlawq, oe nar, ngar ngar nyiq mawr tawq nae le-euq taf laer anqjir le, arlawq, nar ngaq-anr bae par noeq lar mir-a nar, or Miqyaer nuima tsaq-awr jeq nga, nyiq mawr anqjir mir-a, or teughaq Miqyaer nuima tsaq-euq laer, arlawq, aer nar tiqnan par le-awr nar, tiq mawr tawq nae par le-awr nar, sawrdanr smq par baf danr-awq yawr nae, sawrdanr ghoq par baf byanr-eu, or, iqbax, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq ngar par noeq lar mir-a nar, ngar lawq. Nar, Miqyaer-or laer, iqnan jir ni tsaq daeq laf sher laer, gar shaqjir tawq ler yawghof-aer de laer paq-aer-awr nae, nar aer ma saqlaq-awr, iqnan baw tiq ghoer mqtsoeq-a laer-a lawq. Aqjeq par-aer saqlaq-awr nar, or, aqlar jir bawq khof-a laer jawrgar aer nar, nar, Miqyaer nuima taq-euq nawq, Miqyaer nuima taq-euq nawq, Miqyaer janrnya taef-a nawq laer aernaeq-euq ma nar, a lawq. Arsaq saq-aer ngaq tser ngaq lo tawq-awr nae ghofle-euq ma nar, a lawq. Nawr yurkhof ghae-awq laer mae nar, saqlaq yurkhof-aer nar, yurkhof nae ghofle-euq ma, a lawq. Tiqpov-aq nar aqduimaf, a lawq, awqmeuq ngae Miqyaer nuima tsaq nga ler, maqawqmeuq ngae Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq nga ler laer heulof noeq nya, a lawq. Nar teumirnae, yawqha-euq nuikhanr geuf-eu nar, Miqyaer-euq garma-anr can-eu maqngeur nya. Yawqha nuikhanr geuf-eu nar, daeq, a lawq. Nar teumirnae haeqnymr-aer nar, aqyawfmaf-anr bae bi anq yaf-awr nae ngar heugar ghofle-euq ghaq, a lawq, aqyaf smq le smq laer bi anq, a lawq. Nar teumirnae, tiqpov-aq nar, yawqha-euq nuikhanr geuf-eu tiqghaq-aer haw ngae, yawqhar yawqha siqlar nya, a lawq. Yawqha nuikhanr geuf-eu deuq-aq tiqjeq maqpyeuf ler-a, a lawq. Nar Miqyaer-euq nuikhanr nga laer ngeur nar, a lawq, maqpyeuf ler-eu jeq-aq tiqjeq Miqyaer-euq nuikhanr maqngeur-a, ngaq-euq lof noeq mir-a, a lawq. Maqpyeuf ler-eu jeq-aq Miqyaer-euq nuikhanr maqngeur-a, tiqjeq pyeufler-eu jeq maqngeur nar Miqyaer-euq maqngeur-a. Teumirnae, ngar aqjeq jawr-aer maqkaq, maqpyeuf ler-eu nar Miqyaer mae, maqdaeq laer. Miqyaer mae maqdaeq laer. Pyeufler nar Miqyaer guiqlanq huiqma laer aer-eu taef ma, a lawq. Nar teumirnae ghawqmya pov aqduimaf-euq nymrjir lafkhoer heulof pyeufle-euq-eu, Miqyaer nuikhanr heulof shir nga, heulof ghae nga, a lawq. Shaq-eu jeq maqaer, shar-eu jeq maqaer, zanq-eu jeq maqaer pyeufle-euq-eu, a lawq. Miqyaer naf bijav ma laer anaeq-eu nar, nuima sarlar nya, a lawq. Mirnan nan ngaq-anr bae, a lawq, aqcawq jeq-ur laer tov laf nya. Nawq-euq nir-eu armyan keq laer ghae le laer keq-eu tov laf nya. Ngaq-anr bae, aqjeq lar armyan keq laer laer, laer tov laf nya. Or, haeqnymr nar, covid par jav mirnae, ciq par jav mirnae, maqpar ghaenya mir-a de laer, a lawq lawq jawr ma-aer nae, bala oeqsiq keuvni lavnaq taq jawr le-eu, a lawq, oeqsiq jir nar aqjox janrpaq maqsiq mae, a lawq, oeqsiq jir nar, teuqghae lar laer nar laer par tov lef-eu par ghae mae. Nar haeqnymr guiqlanq aqjox shar nga laer ngeur nar, aer laer shar-eu, Aqda Miqyaer-or laer, ngar heugar maq dzer jov lavdav taq-eu deuq-anr tiqghaq-aer maqbi khof laer ngamaf-aer, ngaq-anr bae boeq-aer jir maqbi dovle laer, aerkhawf ngar nawq-anr tiqjeq shar mawf nya Miqyaer-or laer, oeqkawv dzer jov dav-eu deuq ngaq-anr taqbi tawv nae lafshir-a, a lawq, tsawqguq nya-ar tov laf ngae, nuima lafkhoer aqjox-aer nga, nawq-eu yawlaeq laer aerlar gar dur nya. Aerlawq hawrkhawf, ngeurma cawq Miqyaer nawq ngaq-euq yawlaeq ma, ngaq-euq nuikhanr ma cawq, aerlawq hawrkhawf nawr tiqpov cawba naeqlaf laer, a lawq, ngar Miqyaer naeq-aer aqnyir ner-eu tiqpov-aq nar, tov-aer shar ma taef, a lawq. Nar teumirnae, iqnan Miqyaer garma pandanr naeqlaf-euq ma, a lawq, Miqyaer garma pandanr naeqlaf-euq mae, a lawq. Nar teumirnae, ngar iqnan aermawf-eu tiqjeq nar, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq garma aqyawf-anr yawf danlar-eu mae. Miqyaer Yeqsur aer-eu ngar garma yawtsaq yawdawr jeq ngeur ma-aer mirnae, yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer nae, a lawq, a lawq, aqdir nya-eu shar nar maqpyeuf ler-eu maqjav laer, a lawq, ardanq bae ngae taqnoeq shaq taqnoeq zanq, a lawq, ngar nawq-euq garma pyeuf ma, aqjeq garma, a lawq, bipyeuf ler-eu garma pyeuf ma. Teumirnae, iqnan ngaq-euq daefzir lafkhoer ngar aqjeq laer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle lawr khawf ni, ngar Miqyaer garma mr laer tiqpawf-iq maqnoeq, ghawqmyanr maqghae nawmaf, uqduq tanqnymr dav dav-ar khawf ni, yalar dzoer taef. Teumirnae, ngaq-euq gharduq aqjeq laer ghae-aer aqjox lof ghae-eu lawr hawrkhawf, ngar teugar taflaf-anr bae shaqjir maqanq ir-euq aqjeq mir maqanq ir maqngeur. Uqcif paw naqliq nyiq laf nae tor nae mr-eu nar, yaeflar-euq keuvlar nar yuf-awr, naqliq tiq laf nar tor-awr, tav-ir-awr, ghoeqlar ghoflar laer, laer taef laer nar tiqjeq dawq-aer ya nar, haer ngar shaqjir-anr jawrgar guiqlanq yashar nga laer tov lef nar aqjox janr-eu laer taef-aer noeqlar nga nar, teugar shaqjir-anr tiqjawr nuima maqsar nar ngaq-anr bae aqjeq ghae-eu siq nuima maqsar. Tiqnan armyan-anr za tae-ar nar, oeqpar ngaqpar-anr za ma-iq, arghaq-anr nuima maqsar. Maerni sanqdiq sof nae cav-aer tiqjeq laer nuima maqsar nya laer, or laer, saq ngae ngar mqpar-anr ma laer byaer-eu nar, jeq-aer jir-euq mirtsaq arlawq, laqkhaq jir ni smqpar maf nae minaeq, aqcawq-anr ngaq par khof par nae bi can-awr, ngar smqpar ma-aer minaeq laf. Ngaq nuima mqsar nya laer byaer-euq, nar teumirnae, haeqnymr nar, heugawr taef-aer kaisanq laer taef janr ma. Aqjeq mirnae, ngar Miqyaer gar maqya mr gar ghov nya. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, heugar ngaq-euq cawq arsar tiq ghaq jawr, arsar ngaq-anr bae laer bifnaeq laf, ghaq bifnaeq laf, nawmaf siqnya ma lor laer naeq laf ngaq-anr bae. Aqjeq arsar-euq laer nar, nawmaf siqnya ma laf, nawmaf gar teu uqcif nawr-anr maqaer ni gar jav-eu teu, Miqyaer-euq guiqlanq nga laer noeq ya laf laer aernaeq lar ngaq-anr bae. Aer, Miqyaer guiqlanq maqya sar-awq, sawr-aq maqngeur-a jeq aernaeq ma. Hae uqcif paw-awq jav beu, nawr paw-awq jav beu le laer, gar guiqlanq teu laer maqngeur-a laer, naeq-eu guiqlanq-anr teu laer jar-a laf, naeq-eu guiqlanq laer heulof-aer aernaeq laf-a bae. Nar teumirnae aqsur ghaq maqkaq, gar ghawqmya jav ni, Miqyaer gar maqmr ni, Miqyaer gar mr-eu aryamq maqjav ni, gar ghawqmya jav-eu deuq Miqyaer-euq guiqlanq nga laer noeq-eu tiq ghaq nar jawr nar, ngaq-euq gharduq nar heulof maqngeur nya nar. Nar teumirnae, gar ghawqmya jav-eu deuq Miqyaer-euq guiqlanq nga laer noeq taef-a nawmaf, ngaq-euq gharduq nar ngaq-anr heulof maqnoeq nya. Nar teumirnae, gar jir ni, gar tiqmyan myan-aer jav jav-aer yawqha-euq Miqyaer gar mr-eu aryamq maqjav maqjav-aer taqghae. Nawq-eu daefzir ngaq-euq daefzir, arlawq, saf tiqpov-awr gar nae Miqyaer-euq aqlaf-anr jav-eu jeq ma-iq, arlawq, Miqyaer aqlaf-anr jav-eu jeq ma-iq, aerlawq-awr khawf, Miqyaer bae aryamq bif khof naeq-eu, armyavni bif, Miqyaer bae aryamq bif khof naeq-eu armyavni bif. Nawr aqjeq mrlof dir-aer nar guinya ngar-iq, naqli armyav laf-aer nae ir nae guinya ngar-iq, gar ir gar ir gar ir, or, guiqlanq ngar-iq. Aerkhawf Miqyaer gar Jarlif armyav deuv guir nae jawr ma, guiqlanq aqjox shar le, armyav nae teu shar le. Arlawq, narhaq-ir ngae, tasiq, ngar ghof-aer nae nyiq shawq-aer khoflar ma. Dawqcar car keuvlar nar aqjox car. Arlawq, ngaq-euq aqjeq-a laer, shar, ngaq-euq nuima saflar nae gaq-ar nya. Arlawq, uqcif paw maqaer, nawr ghanr maqaer, nawq-anr gaqsaef le mir-a laer car mae nar. Arlawq, ngaeq-aer car nya-eu ghaq, ngaeq-aer ghaq bawq baq gar bardur-a nar. Arlawq, nmr-aer nar, arlawq, ngaq-euq nuima saflar, ngaq-euq mawrdo dawqtawvluf nawq-anr gaq-eu ma, nawq-anr gaq ma laer aer gar nae. Arlawq, aerkhawf Miqyaer gar mr lar keuvlar nar, dzer dzer dov-eu keuvlar nar, aqjeq ghaq dzer dov nya-a paq lawr. Nar teumirnae, Miqyaer gar mr-eu nar, nuisar za-eu jeq, arlawq, maqaer nyani nuisar za-eu jeq, aqduimaf-euq nuima lafkhoer jav nya. Aqduimaf-euq Kalizaq, Yeqsur-eu Kalizaq heu, aqcawq ghawqmya ghaq ja keuv-a. Oeq nar-or, shir nawr Yeqsur bae, arlov lov lov laer ja keuv-a. Ngaq-anr jir ni siqle zawr manya nya nar, aqgar jawr de-aer nar, aqcawq yawmuiq ja ngae, Bardawv Yeqsur jawr ma-iq laer aer paq ghae mya-iq. Ngamaf lafnyir dov nae guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-ir ngae, aqgar jawr de-aer nar, Bardawv Yeqsur jawr ma-iq, Yeqsur civ ler paq-awr laer ja-aer arsiq paq nar, arlawq tiq ghaq nar, Bardawv Yeqsur, Yeqsur civ ler paq. Nar teumirnae, Miqyaer gar mr-eu iqnan taf nar, guiqdov nyani, aernaeq nyani, mrlof mar laq laer aernaeq mawf nya. Teumirnae, Miqyaer-euq garma heu kanr can-eu maqawq nya de, maqawq nya. Dzaq maef-eu jeq maqya dzaq, ir mawf garkawv maqya ir, ngaeq mawf-eu jeq maqya ngaeq. Nawmaf nae tiqjeq nar ngaeq nar, saqlaq cuir ghaq dur ngaeq maqsiq nga laer aerlar mae. Ngaeq mawf-eu jeq maqya ngaeq. Dzaq mawf-eu jeq aqcawq lof-aer haw maqya dzaq. Awq-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae, mqtav-euq nymrjir lafkhoer jawrler-eu, nymrjir jir le-eu-aq, yawawf laf-aer laer noeq-aq nawmaf maqawq-a. Heunar, maqawq-eu khawfni maqshaq-a nar. Teumirnae tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr-eu heu, mrcawq mawf mir-a laer aer ma. Maqtaeq deuvma yawhuiq kof yawnyir smq tsuir zir-anr khoer aertaq-euq mae. Aqjeq laer aertaq nga nar, nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf Sanqpaq, aqjeq nga nar, uq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr uvlanr jeq-eu jeqhu pov-awq laer aertaq-euq mae. Nar teumirnae, iqnan aqjeq keuvle maqkaq, Miqyaer-anr jeqhu pov nar, nawr geufmawf-eu jeq-aq, lar nga laer aernaeq mawf nya. Miqyaer-aq, aqduimaf geufmawf-eu jeq yawjeq navluf aqyawf jawrgar jav-eu mae. Teumirnae tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq gar mrcawq kar-eu, nar, iqnan ghaq bifmawf-eu tiqjeq nar, aqduimaf yawdaef daef ngae, naqsuiq-eu tiq mq lof-aer yawdaef yadaef nga. Naqsuiq-eu tiq mq lof-aer, tiqnan dovle ngae tiqjawr aqduimaf naqsuiq-eu, aqcawq baf-aer nae gui-ir ngae maqaer, nawq-eu daefzir aqcawq bigui ngae, aqjox-aer daefzir bigui mawrle laer, aqduimaf tiqkawv lof-aer ghae nga. Muiq-eu maqkaq, maqmuiq-eu maqkaq, aqduimaf-anr gui lof-eu mae. Nar teumirnae, iqnan aqduimaf-euq daefzir-eu aqcawq guilar ngae, aqjox-aer bigui laer ghae le laer, ngaq-euq daefzir ghawqmya ghaq-anr bae gui nya nae, ngaq-euq daefzir ghawqmya ghaq-anr bae dzawgeuf jav ma. Aerkhawf ni, ngaq-euq daefzir ghawqmya ghaq-anr bae dzeurlaf ngae sanqtiq tiq khawf jav taef-a. Aerkhawf ni, lavmuiq dav nya mae. Ngaq-euq mawrdo khawf ni nawq-euq mawrdo maqaer lavmuiq dav nya mae. Miqyaer-euq garma-anr can-anr aqgeu-a maqkaq, noeqshaq-eu jeq, noeqshaq-eu jeq pyeuflar-eu mae. Shaq-eu zanq-eu jeq, maqshaq maqzanq ni pyeuflar mae. Nar teumirnae, haiq mircif aryamq lafkhoer ngar ghaq bifmawf-eu tiqjeq nar, nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir Miqyaer gaq ma laer aer-eu khoer, tiqghaq nae Miqyaer gaq-awq laer taqbi aer de. Nawr Miqyaer gaq de laer tiqghaq nae taqbi aer. Ngar Miqyaer-anr gaq ma laer yawqhar yawqha aer-aer yawdaef daef nar, ngaq-euq nymrjir maqaer, nawq-eu nymrjir maqaer, ngaq-euq nymrjir maqaer, yawqha-euq nymrjir yawqha Miqyaer-euq guiqlanq, yawqhar yawqha yapov geuf-awr, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq yawqhar yawqha yapov geuf-eu taef mae. Nar teumirnae, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq nawq-euq nymrjir lafkhoer jav-eu khoer-aq, nawr nawr yapov geuf mae. Guiqlanq tiqkawv lof-aer shar kar-eu Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Ngamaf nawq-euq garma-anr bae can-eu navmaqtser, ngamaf-euq nuikhanr nae janrtaq-euq garma-anr bae canluf mir-a. Yeqsur, nawr ngamaf-anr aernaeq laf-euq ngar-aq garma ma laer aernaeq laf-eu mae. Aqda-or, iqnan ngamaf nawq-euq garma-anr can ngae, ngamaf nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, ngamaf za-eu ma. Aerkhawf, nawq-euq garma-anr bae maqcan ni ngamaf nae mar-euq garma, ngamaf nae lafdanr-euq garma-anr can ngae tiqjawr, ngamaf nuisar laer aer-eu khoer nuishaq pyeuflar-eu mir-a. Teumirnae Aqda-or, iqnan khawf ni, aqbawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, aqyawf tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr bae, Miqyaer-euq garkawv aqjox-aer daef, aqjox jawr-eu garkawv khawf aqyawf ghawqmya ghaq-anr daefmawr naeq-euq dur. Aqda-or, haeq teumirnae, iqnan ngaqha yawdaef daef-eu lafkhoer, nawq-anr bae aqjox-aer zif-awr nae, nawq-euq garma aqjox ya can nga laer, nawr ngamaf-anr bifnaeq laf-euq, nawq-euq dawq-eu yur-awr, nawq-euq lafkhoer yawdaef daef nyani, nawr ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf. Nawr ngaq paeq nymrjir-anr sheuqghae naeqlaf. Nymrjir yawqjir navluf, nawq-euq garma lafkhoer canlar nyani, nawr sheuqghae naeq-awq. Nawq-euq nuisar of-eu jeq yawqjawr navluf, ngamaf-euq, nawq-euq zaqdeuq-anr bae bifnaeq laf laer, ngamaf-anr ghawqshaq gaq-euq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawq. Aqkaq sugor, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.